Heute sind wir in Ottmarsheim am Dorfplatz und ich gehe jetzt mal hier hinter an den Brunnen in der Adlerstraße. Das ist der sogenannte Winkelesbrunnen. Hallo Jörg. Hallo. Holst du Wasser? Ja. Was brauchst du? Ich hole ein paar Kanister Wasser. Die nehme ich dann für die frisch gesetzte Stöckle im Wingert, weil die haben ja noch nicht so tiefe Wurzeln. Wie frisch gesetzte? Ich denke, du hast so alte Reben. Ja, dazwischen drin gibt halt auch mal wieder einer den Geist auf. Und dann verjüngen wir es halt so, dass wir dazwischen drin immer mal wieder eine neue setzen. Ah ja, okay. Und die brauchen natürlich am Anfang Wasser, die brauchen ein bisschen Schützehilfe, damit es losgeht, oder? Ja. Gut. Das ist ja das, wie die Alten noch gesagt haben, die kleine Stöckle, die muss man hier, da wird Fläschchen kämpfen. Ah. Okay. Dann viel Erfolg. Danke. Ja. Tschüss. Der Winkelesbrunnen hat seinen Namen von diesem schmalen Gang hier an der Rosenwirtsscheure entlang, denn bis vor 15 Jahren ungefähr war hier der Dorfplatz noch überbaut und zwischen dem Wohnhaus von der Küferei Nollenberger und der Rosenwirtsscheune war also ein schmaler Durchgang, das war das Winkele. Und daher hat der Brunnen in der Adlerstraße den Namen Winkelesbrunnen. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.